Malɛ kɛ nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel mɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n dee subscribe. Kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin nhɔakɛ jɛn wä dee kɛ thuŋ Nuɛrɛ dee kɛn liŋ. Kɛn lɛr tin bi kɔn ka nööŋ kɛ lɛr te dee naath kɛ ŋa̱c in wä kɛ ti tuɔɔk kiɛ kɛ ti la̱t kɛ rodiɛn. Ɛ ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ ca dëcni Unified Force ti cuɔp kɛ 150. Ca kɛ ka̱n kä Malakal ɛ naŋ kɛ kä Juba kɛ rɛy yiër kiɛ kɛ boni. Ɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Unified Force ɛ tekɛ rɛy wi̱c kä Malakal. Ca kɛ la̱th in gua̱a̱th mi ko̱dɛ kɛ kulɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba gua̱a̱th in da̱a̱n ba kulɛ wä la̱th lɛt. Ban cu rɛy lɛr man ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn. Ban jɛ cu liŋ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydä, ca lat ɛn ɣöö ca dëcni ti cuɔp kɛ 150. Ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ boat. Ɛn mɛn ca use nath in kɔn ti rɛy wec kä Malakal ca gui̱n jɛ ba kɛ yi̱k naŋ ɛn wi̱ni kɛ boat. Ko dɔ̱ŋ rɛy nhial dɔ̱ŋ bɛ jɛ ni wä dɔ̱ŋ dee kɛn diaal dee kɛ deth kɛ jɛ ko kɛn ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ nikɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ca dëcni ca kɛ naŋ rɛy wi̱c kä Malakal kä lip kä rodiɛn gua̱thnikiɛn diaal ko dee kɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba gua̱th in da̱a̱n bi kulɛ jɛ kɛ kua̱r thi̱n ba kulɛ ɣöö da̱a̱k kiɛ ba kulɛ ɣöö ka̱m lɛt in kɔn dee kɛ wä kä kɛ. Ɛn ruac ɛmɛ latdɛ köl inɛ ram min la lääri SPLM-IO ɛ lat kä kumɛ Dr. Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö dëcni ti cuɔp kɛ 110 rɛy dëcni tin kɔn tin can ŋa̱c ɣöö kɛ 150. Ca lat ɣöö kɛ dëcni SPLM-IO, 110 kɛ dëcni SPLM-IO, kɛn dëcni tɔ̱tɔ̱ wa tekɛ rɛy nɛ buɔ̱nkä kiɛ rɛy dëcni Unified Force in kɔn tin cuɔp kɛ 150 tin naŋ rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö rɛydiɛn kɛn dëcni ti 150 tin ca lat a wa naath ti cuɔp kɛ 50 kiɛ dëcni cuɔp kɛ 40 kɛ dëcni SSOA, South Sudan Opposition Alliance. In opposition South Sudan Opposition Alliance a wa nɛ ti kɛ dëcni kiɛn kɛ dëcni SSOA, kɛn dëcni tɔ̱tɔ̱ni kɛn dëcni tin kɔn ca mat rɛy dëcni ti cuɔp kɛ 110, kä dëcni ti 110 kɛ dëcni SPLM-IO kä dëcni cuɔp kɛ 40 kɛ dëcni SSOA. Kɛ lat ɛ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ ca lat ɛ ɣöö ci rɛy ɛn nhiam cɛ dëcni Unified Force tëë ca la̱th rɛy wec kä Malakal cɛ kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kä dëcni ti cuɔp kɛ 150 kɛ dëcni ti no̱o̱ŋ kɛ kä muɔ̱m gua̱a̱th ɛn ŋiɛc kɛ dëcni Unified Force kä ri̱wdiɛn ca lat ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO kɛn dëcni tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ɣöö bikɛ cuɔp rɛy wec kä Juba gua̱th dan ba kulɛ wä ka̱m gua̱thkiɛn in kɔn bikɛ wä thi̱n kɛ wä tha̱a̱ŋ dëcni ka̱r rɛy wec kä Juba. Nɛ mɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ ni wä ji̱n bi lɛr in kɔ̱kiɛn in ba no̱o̱ŋ kɛ thuk nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gua̱a̱. Kɛ kɔrɛ banɛ ruacɛ dan in lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱th mɛ banɛ jɛ liŋ kä news in dɔ̱diɛn ɛn bi ben kiɛ lɛr in banɛ jek kɛ gua̱th in dɔ̱diɛn. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ bɛn wä ji̱n bi tin tuɔk kiɛ tin lat kɛ rodiɛn bi ka liŋ ni ciaŋ kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱th mɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye.